بجو واسطے مشہور ہے۔ پورے ایریے اس بندر ہی بندر نظر ایسن، بجو ہی بجو نظر ایسن۔ او بجو ہے، حملہ کری ہویا، غصے چ آئی گیا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سنی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ دامن کوہ ویو پوائنٹ اسلام آباد۔ اے پہاڑاں نے بیچ وچ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جگہ، جتھوں تساں پورے اسلام آباد نا ویو کری سکنے ہو۔ اساں آئے ساں کوسٹر پر، او گئے اگے گڈی کھلانے آستے، کیونکہ پارکنگ او اگے آ۔ او اچھن تے اساں فیر اندر انٹری مارنی ہے۔ باقی اساں اپنی ٹیم ہی تکنے آں کہ ٹیم اچھے تے پھر اندر انٹری مارنے آں۔ کافی زیادہ اساں اتھا چیک کری رہے آں، عوام آئی رہی ہے دامن کوہ اتھا نا ویو چیک کرنے واسطے۔ نہ صرف اتھا بچے آئی رہے، فیملی والے لوگ بھی اتھا آئی رہے۔ اتھا ہے کہ کافی زیادہ اساں چیک کرنے آں، بندر بھی ہونے، پر او بندر اساں کی ملے نہیں ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اے سارا پارکنگ ایریا ہے۔ اتھا چھوٹیاں بڑیاں گڈیاں کھلتیاں ہوئیاں، ایک سائیڈ چھوٹیاں گڈیاں ہوئیاں تے بڑیاں گڈیاں او اگلی سائیڈ آں۔ اکثریت عوام اتھا اساں چیک کری رہے آں، شاپنگ کری رہی ہے، کھانے پینے والی چیزاں کنی رہی ہے۔ پکنک پوائنٹ ہونے اتھا، اس طرح شاپاں ہونیاں، اتھوں عوام برگر کھانی ہے، پیزے کھانی ہے، چپس کھانی ہے، سویٹ کھانی ہے، پکوڑے اور سموسے کھانی ہے۔ السلام علیکم۔ السلام۔ سر جی، کیا حال ہے؟ اللہ نا کرم۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر، اللہ نا کرم۔ کہڑی کہڑی ورائٹیاں ملی رہیاں؟ ساڑے کول گول گپے، چاٹ ہے، دہی بھلے، فروٹ چاٹ، چپس، برگر، پکوڑے، سموسے، ہر چیز۔ عوام زیادہ کیا کھانی ہے؟ گول گپے زیادہ کھانی ہے عوام، چاٹ کھانی، اسپائسی چیز زیادہ پسند کرنی ہے۔ کم کاج کیسا جائی رہیا؟ شکر، مالک نا کرم۔ سردیاں تیز ہونا، گرمیاں وچ؟ بس گرمیاں تیز ہونا نے، ٹور شور ہونے، ہن بھی ٹھیک ہے، الحمدللہ، شکر ہے۔ باقی بوجو تو نہیں تنگ کرنے؟ بوجو نہیں، ادھر ساڑے پاسے نہیں ہونے، ویسے ادھر کتنے ہیں۔ اچھا، ادھر ہے، شاپاں والی سائیڈ نہیں اچھنے؟ ساڑی سائیڈ نہیں ہونے۔ میں تو آہنا شاپاں والی سائیڈ اچھنے ہوسن زیادہ۔ نہیں، نہیں، ساڑی سائیڈ نہیں ہونے نا، باقی دیکھی سکنے ہو تساں کتنے ہیں ادھر۔ جی۔ تے کسا چلی رہیا، کیا سسٹم چلی رہیا ہے نا، کیا ریٹ ہے گول گپیاں نے؟ بس گول گپے بھی ہے، چاٹ بھی ہے، بس ٹھیک ہے، ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے۔ اے چیزاں اساں کی مناسب ریٹاں وچ اتھوں ملی سکنیاں، تے باقی بندر اساں چیک کری رہے او دا پار۔ اے کھیلی رہے، بندے اسے تکنے نا، چڑھی جانے بوٹیاں پر۔ انہاں کی کوئی شاپر آ ملیا، اس شاپرا وچ او چیزاں کڈی رہے تے کھائی رہے۔ اک نیچے آ تے دوسرا اپر آ، ظاہر عوام اتھا اچھنی ہے تے انہاں کی کچھ نہ کچھ چیزاں دیئی جانی ہے۔ کول اساں انہاں نے نہ جانے، اے نا ماری جانا ہے۔ نیچے چھوٹا ہے تے اپر بڑا ہے بندر۔ اے ہن ظاہر ہے ہور کسا بندے کی تکی رہے، او اچھے تے اساں کی کچھ باہے۔ ہور بھی کافی زیادہ بندر ہے۔ ظاہر ہے اے بندر اپر ہونے بوٹیاں، اساں کی نظر نہیں اچھنے۔ اس واسطے اساں کی اپر بوٹیاں نے تکنا پینا، تے پھر نظر اچھنے، ویسے نظر کو نہیں اچھنے۔ او پار اساں چیک کری رہے ہیں۔ اس ایریے اساں چیک کری رہے ہیں، کافی زیادہ شاپاں ہی ہیں، کھانے پینے والیاں، اور اس توں بعد تفریح نا سامان بھی آیا اتھا۔ اے بھی پاپے آئے۔ پتہ ایسا لگا کہ بڑے دوروں آئے۔ سبحان ٹک شاپ۔ بہت ہی زیادہ عوام آئی رہی ہے دامن کوہ اسلام آباد نا ویو کرنے واسطے۔ اگے اساں عوام چیک کری رہے سو، بہت ہی زیادہ عوام جائی رہی ہے۔ سب انہاں نے پچھے جائی رہے ہیں، سلولی سلولی۔ بہت ہی زیادہ گیدرنگ ہے جی، بہت ہی زیادہ گیدرنگ ہے۔ ماڑے خیال ویو پوائنٹ اس سائیڈ ہے، سو عوام ساری ادھر جائی رہی ہے۔ اساں دامن کوہ ویو پوائنٹ پر آئی گئے ہیں۔ اے گیدرنگ اساں چیک کری نا کہ کتنی زیادہ ہے اتھا۔ سارا ویو کری رہی ہے اسلام آباد نا۔ دامن کوہ نا اے ویو نے، جتھوں تساں پورے اسلام آباد نا ویو کری سکنے ہو۔ اج اساں کی اس طرح ویو نہیں نظر اچھن لگا جس طرح ہونا ہے، کیونکہ اج چھائی ہوئی ہے دھند، کوئی ایریا اساں کی صاف ستھرا نظر نہیں آئی رہیا۔ فیصل مسجد اتھوں نظر اچھنی ہے، پورا اسلام آباد شہر تساں کی نظر ایسی ہے۔ سو عوام اس وجہ سے اتھا اچھنی ہے کہ اسلام آباد نا ویو اتھوں کری سکے ہے۔ اگر تساں نیچے شہر پھرنے رہو، تساں اس طرح ویو نہ کری سکنے جس طرح تساں اتھوں پورے شہرا نا ویو کری سکنے ہو۔ نیچے تساں جاسو تے کسے اک چیزاں نا ویو کری سکنے ہو، پر اے ہے کہ اتھوں تساں پورے شہرا نا ویو کری سکنے ہو۔ توڑو توڑ بڑیاں اونچیاں اونچیاں بلڈنگاں تساں کی اتھا نظر اچھن۔ تساں وی آسو ہے کہ کسے اساں شہر اچ آئے آں۔ نیچے اساں کی بہت ہی زیادہ گڈیاں نظر اچھنیاں، اس نے پتہ چلنا ہے کہ اتھا کوئی پارک ہے۔ تساں کیاں پریشان ہو؟ بخار چڑھی گیا۔ بخار چڑھی گیا؟ الٹی ہوئی ہے کیا؟ نہ، نہ، بس۔ چلو اچھا، ہن گڈی بہنے آں، واپس جلنے آں۔ نیچے سو اساں اپر آئے آں، لوڑی رہے آں اساں فیصل مسجد۔ کیڑی سائیڈ ہے فیصل مسجد؟ او پار ہے جی فیصل مسجد۔ ہن دھند آئی، اساں آپ ہی لوڑا کہ فیصل مسجد ہے کتھا ہے۔ اے پار اساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ پیراں اتھا مختلف ورائٹیاں لگیاں ہوئیاں عوام نی خدمت واسطے۔ عوام بڑے بڑے دور اتھا آئی رہی ہے گھومنے پھرنے واسطے۔ اے دیکھو سارے دوست حضرات آئی رہے۔ اے ہن دامن کوہ پر جائی رہے گھومنے تے پھرنے واسطے۔ باقی اساں اگے کافی زیادہ رش ہے، چیک کری رہے ہیں۔ ادھر بھی کافی زیادہ رش ہے اور ادھر بھی کافی زیادہ رش ہے۔ عوام آئی رہی ہے اور جائی رہی ہے۔ پکچراں کڈی رہے ہو؟ کتنیاں پکچراں کڈیاں نے؟ ترے صرف۔ ترے بندے، پکچراں صرف ترے۔ تو کڈائی؟ کڈایا نا۔ چلو آ جاؤ، آ جاؤ۔ سر جی، یہ دیکھو۔ یہ پورا گروپ فوٹو ہوئی گیا۔ Yes sir. پیارا آیا جی۔ کسا نی اکھاں بند، کسا نی کھلیاں ہوئیاں۔ تو آئے نا؟ تو آئے؟ یس سر جی۔ ہاں، صحیح ہے جی۔ اس ویلے سارے آئی گئے، ٹیچر بھی آئی گئے، اسٹوڈنٹ بھی آئی گئے۔ ایہ اٹھویں کلاس ہے، اسے کو نہ شامل کیتا نے۔ سارے کیتا نے نا، اسے کو نہ کیتا نے۔ اس نے صحیح سنیا ہے۔ بہت افسوس نی بات ہے۔ ساحیہ، ساحیہ سلمائی جاوانا، میں کہیں نہ کیتی سی۔ دیکھ، انتظار کیتا ہے۔ ہائے۔ گڈ ہے یار۔ گڈ ہے یار، راجہ، ہن ساریاں نا فوٹو۔ بہترین ہے یار، ڈبے بنے۔ Love you. ہوئی گیا۔ کوئی کری رہیا۔ کتنے؟ اس چینل سبسکرائب کرسو جی۔ سب کری ہونا انگوٹھے نال۔ سبسکرائب کراساں۔ دامن کوہ کیسا لگا؟ بڑا چنگا لگیا۔ پہاڑ ہی ہے اتھا، اور کوئی چیز اتھا کونی ہے، صرف پہاڑ ہے اتھا۔ دامن کوہ، اس نا مطلب کہ ایہ گل ہے، دامن کوہ صرف پہاڑ ہے اتھا۔ دامن کوہ باندر ہیں جی۔ ایہ نظر آیا، او اوپر بیٹھا ہونا ہے، او بوٹے نے اوپر۔ موجاں کرو ہے۔ پکچراں چیک ہوئی رہیاں جی۔ پکچراں نے مزے نہیں ہیں جی۔ پتی صاحب نا فوٹو آیا جی، صاف۔ بڑیاں کلفیاں شلفیاں کھائی رہے ہو۔ نکے کی بھی دیئی رہو، بنے کی بھی۔ کلیاں کھانے پئے ہو، تاں نہیں پچھنا جی۔ او چھپنا جلنا تاں بیچارہ۔ او اپنا انجوائے کری رہیا، موجاں کری رہیا۔ باقی فیملی کتھے ہے سونی؟ باقی فیملی نظر کونی آئی۔ اچھو، اچھو، اچھو۔ چھوڑیا ہی کچھ بھی نہیں سی۔ اپنا دوسرا بھی آیا، پر او نسی گیا۔ اس کی پتہ او کھسسی، او اپنے ڈرائیں چیز اے۔ نہ، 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 کول ڈاؤن، کول ڈاؤن۔ اے تاں بجو بیٹھے ہوئے، اے انہاں کول ڈری رہے تاں او انہاں کول ڈری رہے۔ اللہ خیر ہی کرے، او انہاں کی پتھر ماری رہے تاں سارا کم نہ کری رونا۔ تنگ نہ کرو انہاں کی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اساں جائی رہے ہاں، غصہ نہیں کرنا۔ اس سائیڈ پورا خاندان ہے۔ جواں کڈھی رہے کول کساریاں۔ سامنے، سامنے نال جی۔ سامنے، سامنے تکو جی۔ دو دو لگے ہوئے، جواں کڈھی رہے کول کسانیاں۔ تے کول اساں گئے ہاں تے کم اے دعا کری اور اساں، سو اساں دور بھی مناساں انہاں نیاں۔ صفائی پسند ہے، کول کسانی صفائی وغیرہ بھی کری رہے، جواں کڈھی رہے۔ اے جنگل اے، جنگلاں وچ بجو تاں ہونا ہی ہے۔ دامن کوہ ویسے بھی بجو واسطے مشہور ہے۔ پورے ایریے اس نا کہ بندر ہی بندر نظر ایسن، بجو ہی بجو نظر ایسن۔ نہ، نہ، صبر، صبر۔ اے بچے جی، چھوٹے بندر ہیں، اے تگڑے بندر ہیں۔ جوئیں نکالتے ہوئے۔ اے کول کساں نی صفائی کری رہے۔ پوری فیملی اتھا موجود ہے۔ کیلے کھاتے ہوئے۔ کیلے کھائی رہے جی۔ اے تگڑا بجو ہے۔ او کیلا کھسی کھڑیا نے۔ کیلا کھسی کھڑیا ہے۔ او بجو ہے۔ حملہ کری ہویا۔ غصے چ آئی گیا۔ نہ، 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 ادھر نہیں اچھنا۔ فارم وچ آئی گئے بندر۔ تنگ تے کرنے پر کم کری ہوسن نے او۔ تیاری ساری اگے جاری ہے۔ راستے اساں جائی رہے ہاں تے عوام کافی زیادہ آئی بھی رہی ہے۔ بہت ہی زیادہ گیدرنگ ہے۔ عوام تساں چیک کری رہے، بڑے بڑے دور تھا آئی ہے پھرنے تے ٹرنے واسطے۔ دامن کوہ اوپر جائی رہی ہے عوام۔ السلام علیکم۔ اپنا ویو چیک کراؤ نا جی۔ او اوپر پہاڑ تساں چیک کرو جی۔ اے ایریا سارا پہاڑاں نے بیچ وچ ہے۔ پہاڑاں نے بیچ وچ جگہ، جگہ بہت ہی پیاری ہے جی۔ جتنی تعریف کیتی جانا او گھٹ ہے۔ تساں چیک کری رہے سو، کافی زیادہ اتھا عوام آئی رہی ہے۔ خاص کری تے سکولاں والی عوام آئی رہی ہے۔ سکولاں نے ٹرپ آئی رہے، ایہ سارے کوسٹر جیہڑے آئے نا، او سکولاں نے ہیں۔ سارا جگہ ایہ پیاری ہے، ویو اتھا ہے، تو عوام آئی رہی ہے۔ اگر اس طرح نی چیز نہ ہونی سی، تو اے عوام کتھوں اچھے؟ ظاہر ہے، رش بھی اسے جگہ ہونا ہے، جتھا کوئی چیز ہے۔ اگر اتھا کوئی چیز نہ ہونی سی، تو فیر عوام کتھوں اچھے؟ خاص اتھا چیز جیہڑی ہے، او ہے اسلام آباد نا ویو۔ اس تو بعد اتھا نے مشہور بندر۔ چھوٹا جا بازار بھی ہے، جتھا تساں اپنی ضرورت نیاں چیزاں گھنی سکنے ہو، خاص کری تے بچیاں واسطے۔ نال ہی خدمت ہوئی رہی ہے مکاں نے دانیاں نال۔ نمکین دانے کھانے چ بھی مزہ آئی رہیا۔ آئس کریم او دیئی رہے، جیہڑی آلموسٹ ہی ختم ہوئی وی ہے، چوپی وی ہے ساری۔ چوپی نہیں۔ کوئی کمے نی چیز دیو نا۔ کمے نی چیز آ، سو چوپ سو۔ نہ، ہن تساں چوپو اے۔ ہن میں کھانا ہی نہ، ہن تساں کھاؤ اے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ او، اوپر وی گڈیاں جانیاں ہیں جی۔ اے تاں بڑے دور سسٹم ہے۔ او عوام جائی رہی ہے، کلی کلی۔ اتھوں ہن ٹرن کرساں، واپس آساں۔ اے نہ رہی جانی اتھے ہی، تاں فیر لونا پئی جائے۔ قاری صاحب کتھا رہی گئے سو؟ اتنا انتظار اساں کیتا ہے۔ بہت افسوس نی بات ہے۔ سارا تیلاں نا پڑیا ہوا ہے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ قاری صاحب عوامی خدمت کری رہے۔ جیہڑیاں فوٹو کڈھائے، او نظر نہیں آئی ہے۔ پکوڑے بہت کھادے، دامن کوہ نے کھانے ہیں کہ اتھاں نے پکوڑے کیسے ہونے ہیں۔ اتھا نے پکوڑے مسالے دار ہے۔ جیہڑا کھاسی نا او یاد رکھی، یا نہ کھاسی او بھی یاد رکھی۔ باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہوسی، اج کنے تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف کرے، تاں بہت زیادہ سوہنی خدمت وچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔